Bol wei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bol gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Bol hăm đei mơn 'bôh khan kơdih đei juăt kơ arih hăm dôm kơ lăng 'bôh tơdrong so ưh? Pơm tơ'bôh thoi so, mơn lăm jơhngơ̆m oei so, dôm tơdrong lăng kơnhăm lăp dăr kơ kơdih kâu bơ̆n. Dah nŏng kơ lăng sơng iŏk dôm tơdrong đơ̆ng anih 'noh, lu bơ̆n 'bônh dêh kơ mơn lăm jơhngơ̆m dih jơ̆ bơngai tơm lăm chăl arih 'nâu. Lu bơ̆n đei chô̆ lăm tơdrong pơang akâu kơdih păng tơhiong tơdrong rơngei tơpă. 'Noh trŏ jơ̆ kơplah lu bơ̆n kăl kơ Kră Yang 'măn ăn lăng 'bôh tơdrong 'nao, anih lăng đơ̆ng kơdih 'Bok Kei-Dei, wă tơplih dôm trong glong trŏ oei pơgăn lu bơ̆n arih pơwih pơwăn kơ bơngai nai. Năr 'nâu, năr mă 10 khei 1, sơnăm 2026. Tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơn bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Stormie Omartian, kơ̆l 'bai Lăng 'bôh tơdrong 'nao. Kơplah lu bơ̆n wơ̆ 'lŏ lăm tơdrong rơngei mă 'Bok Kei-Dei 'măn ăn, lu bơ̆n kư̆m đei pơklaih wă pơdơh lăng kơdih kâu jơ̆ tơm lăm teh đak. Dah arih kiơ̆ kơ sĕch akar, lu bơ̆n nŏng kơ oei dăr lăm dôm tơdrong kiơ bơ̆n kăl, bơ̆n wă păng khan kăl kơ đei 'mơ̆i na hiôk chơt. Mă lei kơplah đei klaih hlôi đơ̆ng tơdrong juăt kơnhăm lăm kơdih kâu, lu bơ̆n gơh rơngei wă pơwih pơwăn dih băl. 'Bok Kei-Dei pơma khan lu bơ̆n athei tơchĕng kơ bơngai nai adrol păng arih hăm jơhngơ̆m pơwih pơwăn kơ đĭ đăng bơngai. Tơdrong 'noh ưh kơ trŏ tơm jơ̆ jing minh bơngai đĭch đam đei pơjăm dah gơ̆p pơm tơ'bôh tơdrong kơnê̆. Kư̆m ưh kơ trŏ jơ̆ hơgăt tơdrong rơngei dah iŏk lê̆ tơdrong gĭt kăl kơ minh 'nu kon bơngai. Pơwih pơwăn dih băl jơ̆ tơdrong pơm tơ'bôh đơ̆ng jơhngơ̆m, lĕch đơ̆ng tơdrong lăng chăl arih đơ̆ng tơdrong lăng 'bôh đơ̆ng kơdih 'Bok Kei-Dei. Pơwih pơwăn dih băl ưh kơ trŏ jơ̆ kŭp kơ̆l pŭ iŏk dah achăng tơdrong rơngei đơ̆ng kơdih. Pơwih pơwăn dih băl jơ̆ lăng bơngai nai hăm măt đơ̆ng Kră Yang, đei tơdrong 'mêm mơnat, tơdrong pơjom păng jơhngơ̆m iĕm dim. Dah hlôh kơ tơdrong noh, lu bơ̆n băt kơnăl khan pơwih pơwăn ưh kơ trŏ jơ̆ bơ̆ jang đei pơgŏ. Mă khan kơdih 'Bok Kei-Dei kư̆m ưh kơ đei athei lu bơ̆n athei pơwih pơwăn kơ Sư kiơ̆ kơ jơhngơ̆m pơgŏ. Sư wă kơ minh jơhngơ̆m 'maih kơdih. Jơhngơ̆m 'noh jơ̆ tơdrong Sư wă. Păng lăm tơdrong pơgơ̆p đơ̆ng hnam dơnŏ, bôl buăl, bơngai jang hơdai dĭng truh kơ tơpôl, jơhngơ̆m pơwih pơwăn ling lang jơ̆ hơnă kơjăp. Dah buăl lăng 'bôh kơdih, dah bu noh oei kăl kơ lăng 'bôh tơdrong 'nao, kăl kơ đei pơih đon tơchĕng wă lăng sơng iŏk dôm tơdrong kiơ̆ thoi 'Bok Kei-Dei, lei athei pơyơ̆r tơdrong hơpơi wă noh kơ Sư. Athei apinh Kră Yang pơih măt buăl wă lăng 'bôh dôm tơdrong hloh kơ gah 'nguaih. Apinh Kră Yang pơklaih buăl hlôi kơ dôm tơdrong tơchĕng ưh kơ trŏ, dôm tơdrong ơh sơngon so pơm kơ buăl ưh kơ pơih jơhngơ̆m, dah tơdrong măt tol gah bơhngol pơm kơ buăl lăp 'bôh tơdrong glăi đơ̆ng bơngai nai na ưh kơ 'bôh gah kơdih kăl kơ tơplih. Dah krao apinh Kră Yang tơplih 'nao tơdrong lăng 'bôh, lu bơ̆n oei apinh Sư tơplih kơdih tơdrong bơ̆n pơm tơ'bôh dah tơl tơwih kơ bơngai nai. Lơ wơ̆t lu bơ̆n ưh kơ pơrơ̆ng pơm kơ bơngai nai sơngon, mă lei yua kơ kơnhăm dêh lăm kơdih, lu bơ̆n đei achăng lê̆ tơdrong kăl yua kơ bơngai nai. Ưh kơ băt kơ dôm tơdrong gleh lap, hiơ̆k tơtăm, dah tơdrong pơmat tat lu sư. Lăp kăl lăng tŏ sĕt, minh nơ̆r jet pơma dơnuh pơ'lơ̆ng, tơgŭm hloi, dah minh jơhngơ̆m gô mơ̆ng hloi. Lu bơ̆n gơh pơwih pơwăn kơ bơngai nai, ba ăn tơdrong pơklaih, păng dŏng tơgŭm kơ sư. Athei krao apinh Kră Yang tơƀôh kơ buăl tơdrong pơwih pơwăn kơ bơngai nai, kiơ̆ trong ba ăn tơdrong pŭn hiôk, păng jơhngơ̆m pran kơ ƀar pah. Pơwih pơwăn ưh kơ trŏ jơ̆ pơpôi đĭ jơhngơ̆m wă pơm kơ bơngai nai lăp đon. Kư̆m ưh kơ trŏ jơ̆ pŭ iŏk dĭng truh kơdih pă kĕ. Pơwih pơwăn kiơ̆ thoi Kră Yang wă jơ̆ jơhngơ̆m pơjao ăn lĕch đơ̆ng tơdrong 'mêm mơnat, tơdrong hiôk hian, păng pơyom mă Sư dan lê̆ lăm rim 'nu lu bơ̆n. Noh jơ̆ tơdrong pơwih pơwăn băt kơ hơgăt, păng mơ̆ng kơtơ̆ng băt pơyom kơdih kâu păng bơngai nai. Kơplah pơwih pơwăn hăm jơhngơ̆m đei Kră Yang chông anhăk, lu bơ̆n gô ưh kơ layơ tơhiong kơdih bơ̆n. Tơplơ̆ dơ̆ng, lu bơ̆n đei pơthim jơhngơ̆m pran, pơih să jơhngơ̆m, păng rai wă tơƀôh jơhngơ̆m đơ̆ng Tơ'ngla 'mêm mơnat. Mă lei, arih thoi noh ưh kơ đei ƀônh. Kon bơngai bơ̆n jơ̆ thoi noh, lu bơ̆n ƀônh kơ jing pơwei kơdih, ƀônh kơ kơnhăm lăm tơdrong pơang. Lu bơ̆n dan tơlĕch lơ tơdrong wă dôm tơdrong bơngai nai athei pơm, kăl kơ pơm, dah oei ưh kơ tôm, na lăng kơ tơdrong 'noh wă pơma păng pơm tơƀôh. Mă lei, Kră Yang krao lu bơ̆n weh yak hlôi đơ̆ng tơdrong tơchĕng 'noh. Sư wă kơ lu bơ̆n lăng bơngai nai hăm jơhngơ̆m 'mêm mơnat tơplih kơ tơdrong sek tơlang, hăm jơhngơ̆m mơnat tơplih kơ athei. Sư wă kơ lu bơ̆n lăng ƀôh tơdrong gĭt kăl dih băl, lăng ƀôh trong yak năm mă rim 'nu lu bơ̆n oei yak năm, dôm tơdrong adrin thĕng hrĕh mă mưh lăp ưh kơ đei bu kơnhăm. Thoi noh na, athei apinh Kră Yang tơplih 'nao jơhngơ̆m buăl rim năr. Apinh Sư ăn tơdrong 'mêm mơnat wă kơ buăl ưh kơ bơ̆l hăl, dah bơngai nai ưh tim mă tơl tơwih thoi buăl hơpơi wă. Apinh Sư ăn tơdrong hiôk hian wă kơ buăl huay kơ tơl tơwih lăm kheng blĕk. Apinh Sư ăn jơhngơ̆m pơyom wă kơ buăl băt hơmet ming kơdih kâu, adrol kơ wă bơngai nai tơplih. Apinh Sư ăn jơhngơ̆m mơnat ăn wă kơ buăl băt huay kơ jô̆ yo păng pơwih pơwăn dôm tơdrong pơgơ̆p pơchah. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang, apinh pơih măt kon, ăn kơ kon lăng dôm tơdrong kiơ̆ tơdrong lăng ƀôh đơ̆ng Ih. Ưh kơ trŏ kiơ̆ tơdrong wă kơdih, pơang, păng ƀĕnh tơdrong ưh kơ 'lơ̆ng đơ̆ng kon. Apinh pơklaih kon hlôi đơ̆ng dôm tơdrong tơchĕng ưh kơ trŏ, dôm wơ̆t tơl tơwih hăt hot pơm kơ bơngai nai sơngon. Apinh ăn kơ kon jơhngơ̆m pơyom wă băt mơ̆ng kơtơ̆ng, hlôh băt păng pơwih pơwăn kơ 'nhŏng mŏ oh kơdih hăm jơhngơ̆m 'mêm mơnat tơpă. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, dah Kră Yang pơih ăn kơ lu bơ̆n tơdrong lăng ƀôh đơ̆ng Sư, lu bơ̆n gô ƀôh hơđăl hloh tơdrong bơ̆n kăl kơ pơm, wă pơjing tơiung dôm tơdrong pơgơ̆p 'lơ̆ng rŏ. Lu bơ̆n gô băt kơnăl ayơ jơ̆ kơplah bơ̆n kăl kơ pơ'lơ̆ng, ayơ jơ̆ anih bơ̆n kăl kơ pơm hloi, kơplah ayơ bơ̆n kăl kơ pơma, păng kơplah ayơ athei thĕng hrĕh. Lu bơ̆n pơtơm pơwih pơwăn kơ bơngai nai, ưh kơ trŏ yua kơ tơdrong jang bơ̆n, mă yua kơ tơdrong 'mêm mơnat tơpă lĕch đơ̆ng kơdih jơhngơ̆m. Jơhngơ̆m noh gô chông anhăk lu bơ̆n năm tơ tơdrong rơngei tơpă, tơgŭm lu bơ̆n wơ̆ 'lŏ lăm Kră Yang păng rai jing thoi Sư, Tơ'ngla đei truh tơ teh đak wă pơwih pơwăn păng dŏng pơklaih lu bơ̆n. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơƀơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'meh chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bơar, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơƀưh hăm buăl.